Sudah seminggu air tidak mengalir, warga Manusela Ambon serbu kantor PT DSA. Warga BTN Manusela menyerbu kantor cabang PT Dream Sukses Airindo atau DSA yang berlokasi di Jalan Dewi Sartika, Karang Panjang, Kota Ambon. Aksi tersebut untuk menyampaikan keluhan atas air bersih yang sudah hampir seminggu tak mengalir. Sebelumnya, mereka juga telah mendatangi kantor pembantu PT DSA yang berlokasi di Jalan BTN Manusela, Kecamatan Sirimau, Kota Ambon. Salah seorang warga mengatakan tidak mempersoalkan terkait waktu pelayanan air yang dijadwalkan, asalkan bisa berjalan setiap hari. Faisal Sunet sebagai pelanggan mereka tentu wajib membayar. Juga mengatakan kalau terlambat pun akan dikenakan denda, namun keluhan air bersih tidak pernah ditanggapi secara serius. Ia berharap persoalan air bersih ini dapat menjadi perhatian bersama pemerintah daerah. Debit aer, Telkomsel apa to, jadi kaya kuota yang sudah ada itu sudah. Dia ini kan tergantung debit aer, jadi dia harus tampung sampe ini dulu baru dia salur. Ya itu katong oke maklumi. Iya. Nah, tapi kalo macam sampai kalau yang katong datang keluhkan ini, itu sudah enam hari. Enam hari, enam hari baru air berjalang. To. Nah, sekarang setelah katong tadi pigi di BTN Manusela untuk cross check, itu di situ ada penjadwalan baru, itu jadwal itu 2,5 jam. Nah, katong nggak keberatan dengan 2,5 jam, seng ada masalah 2,5 jam. Kalo 2,5 jam itu per tiap hari bisa. Tapi kalo 2,5 jam aer bajalang itu dengan bajalang paling kecil skali, lalu 2,5 jam itu dia bajalang, enam hari lagi baru bajalang, otomatis katong seng bisa. Terkecuali PDAM ini dia kasi solusi. Solusinya mungkin dia salur tengki bantu. Tapi kalo seng, ya memang katong seng bisa, mati. Masyarakat mati deng aer. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.